Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua malikiti hake e tau numela tagata ne kua moua ai e dengue fever, mo e kua hoko atu tuai ke he maaga ko Mutalau. Taha e tohi ole mai he tau pisinisi fakafua kava ke liu e Fakatufono ke manamanatu ke he malikiti hake he tau totogi ke lata mo e tau laisini fakafua kava. Fakailoa ai he faahi totou matanumela e falu he tau matanumela ne kua moua mai ke lata mo e matagahua totou puke tagata ne taute he tau nei. Kua liu mai e fuata lologo ko Tommy Nee ke fakakite ai haana ata lologo ne poki ai i Niue. Mafola e aho fakatātā he maaga ko Makefu Falekahoatua, kua onoono a lautolu ke fakatumau e tau gahua fakalaulahi ke o fakatautau mo e tau koloa ne kua tanaki ke he fonua mo e tofia. Kua malikiti hake tuai e tau numela tagata ne kua moua ai he gagao dengue fever, mo e kua hoko atu tuai ke he maaga ko Mutalau. Ne fakamooli ai he faahi malolō tino ke he afiafi neafi, kua o atu ai e tokoua tagata ne kua hoko atu ke he fale gagao, mo e tuahā kua moua he dengue, kua taute e tau huki toto, mo e fakamooli ai ko e taha e tagata kua moua ai he dengue fever, mo e nofo atu a ia ke he maaga ko Mutalau. Ko e aho nei ne kua tuku atu ai he faahi pule gahua he Fakatufono e fakaataaga ma e tau tagata gahua mai he maaga ko Mutalau ke nonofo ai ke fakameā e tau kaina mo e kimi namu. Fita ni e fakafano atu foki e tau toto ne kua uta mai ia lautolu ia ne kua fita he moua e dengue, ta atu ai ke sivi ai ki New Zealand, ke iloa mahino ko e faga dengue fēfē ne kua hake he motu. Ko e faahi tapu kua mole ne iloa ai ko e fai tagata ne moua e dengue, mo e hoko ke he matahiku he faahi tapu kua tokofā a lautolu mai ni he maaga ko Tuapa. Hoko mai ke he magaaho nei kua moua atu ai taha e tagata mai he taha maaga i fafo, ko ia foki fai matutakiaga mo e falu he maaga ko Tuapa. Kua kau fakalataha e tau pisinisi he motu, mo e tuku atu ai e taha tohi ke lata ai mo e taha fakamaamaaga hagaao ia ke he fifiliaga ke malikiti hake e totogi ke he tau laisini fakafua kava. Ko e matakau ne kua leveki atu ke he tau fifiliaga mo e fakafuaaga he kava he motu, ko e Niue Liquor Board, ko e tau hukui ki loto he matakau nei, ne kua fifili ai he Fono Ikipule. Ko e matakau nei ka fifili mo e fakatoka fēfē e tau puhala ke moua e tau laisini fakafua kava, mo e ko e faahi gahua leoleo ne o atu e tau tagata ki ai ke totogi ai e tau tupe. Kua kau fakalataha e falu he tau pisinisi ka e mua atu ki a lautolu ne ha i ai e tau fale kai, fakakite nākai fiafia ha lautolu ke he fifiliaga nei, ha kua hake taha ki luga e tau totogi ke lata mo e laisini fakafua kava, ai nākai la fai fakatutalaaga. Tokologa mautolu e tau faahi pisinisi ne fakafua kava, ti logona e mautolu kua hake tei 300 pasene ne malikiti hake e Niue Liquor license ke fakafua kava mai he 125 ke he 500 tālā. Manatu mautolu to tei lahi nei ia, ti ofo foki e laulahi, ha kua nākai logona e mahino mitaki foki e tau fakamatalaaga. Ti mena ia ne taute e mautolu e tohi, ti tuku atu ki a ia ko Poi Kapaga, ke lata ai mo e Niue Liquor Board, e aho 11 e mahina nei. Hoko mai ke he aho nei, ala fai tali mai he faahi Liquor Board, po ko ia, Mr Poi Kapaga ke he tohi ha mautolu. Ti nākai mitaki. Nākai mai ke fakatutala fakamitaki a mautolu. Moua e fakamaamaaga a lautolu, ko e ha ne taute pihia, onoono noa a lautolu ti tā folo noa a mautolu ne gahua ke fakatolomaki e tau gahua ha tautolu ki mua. Kua puhala atu ai e tau manatu nākai fiafia ha lautolu ke he taha tohi, ne kua fakafano atu ai mo e tohia ai e Lofa Rex. Ka e omoi mai foki falu he tau pule he falu he tau pisinisi he motu, ko e mena lahi, ko e manako ke fai fakatutalaaga ke iloa mahino e tau kakano, ke maama mitaki mo e felagomataiaki. Lata ka ha ke fakatutala mo e kitia e tau kakano ha lautolu, ka fakakite mai ke he mautolu, ti maeke mautolu e tau pisinisi ka ne taute e tohi nei, ke fai kakano foki a mautolu ka ha ke tuku atu ka ha. Mitaki fakapapai fakamitaki, ke o auloa ka ha. Hake a lautolu ia ka e ua tamate ka mautolu ka hake 3 pasene pihia. Ti hoko mai magaaho nei, ala fai tutaki mai ka ha e Mr Kapaga ke he mautolu. Ti ai fai mena ke fakatupitupi, ko e manako ni a mautolu ke onoono ka ha ke he lautolu, ko e ha e tau kakano ne taute pihia ai, ko e taute ka he matakau foou, the Niue Liquor Board foou, mo e ko e ha ne nākai taute e fakatutala fakamua. Nā mitaki ne fekau ka taute pihia e fakatufono ka ke gahua auloa mo e private sector, mautolu tau tagata pisinisi. Ke moua e tau fakamatalaaga mo e tau kakano, mo e maeke a mautolu ka ke fakapapahi fakamitaki, ka hake ti hake fakaeneene ka ha. A ko tautolu he mogonei tuga ni iloa tautolu, 7 e aho mautolu ka gahua ai. 7 days. Ko e matakau ma fakatufono, ko e 4 ni e aho e laulahi a lautolu gahua. Onoono pihia mautolu ka ha. Ke hau mai ke gahua auloa. Talahau e Lofa tali mai he fakafano atu e tohi a lautolu ke he aho 11 he mahina nei, nākai la fai tala ia po ke tali kua moua mai, ka e manako, po ke amanaki a ia ke maeke a lautolu ke gahua fakataha, mo e kumi puhala ke holo ki mua e tau gahua ma e tau faahi ne ua. Iloa mai kua fai hikiaga ke he tau magaaho kua mole ke he matakau Niue Liquor Board, kua fakafoou tuai, mo e ko ia e takitaki ko Talaititama Talaiti, mo e tau hukui foki i loto ko Catherine Papani, Charlene Tukiuha, mo e tohikupu ko Christabella Talagi. Kua lali ke moua e taha hukui mai he Niue Liquor Board ke fai fakakiteaga po ke talahauaga ke he fekau nei, ka e nākai hokotia ke moua e fakatutalaaga ia. To fakatoka atu e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei. Ko e fuata lologo ko Tommy Nee kua liu mai ke he motu ke fakakite fakapā haana ata lologo ne poki ai i Niue ke he tau mahina kūkū kua mole. Tokologa a lautolu ne kua o atu ai ke he fale tali fenoga ko Scenic Matavai he pō Faiumu, ke kitekite atu ai fakamua ke he haana ata lologo ke he tau tagata he motu. Pehē a ia manako ke fakakite fakamua ke he motu nei, ha ko e poki e ata nei haana i Niue. Ko e lologo haana ne fakahigoa ai ko e Feel, kua kehe mai he falu tau lologo ne kua pita ni he kitia ti mahuiga foki. Ha kua poki mo e fakakite e fulufuluola he motu nei ko Niue, fakamaama e ia ke he haana fakamatalaaga, ko e boina lahi e motu nei ke he haana loto, ha ko e haana tau tupuna mai he tau maaga ko Alofi mo Tuapa. Ko e haana fenoga mai fakapā ke he motu he tau tau kua mole ki tua, ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu a Niue, ne logona e ia e fiafia mooli mai he tau tagata he motu nei. Ko e logona foki, lahi e mahifi haana ke he tau faahi lologo, kua hokotia haana higoa ke kitia, ke lata mo e Pacific Music Awards. Hohoko mai foki e taha matakau pukeata mai he Fresh TV mo ia, ke taute e fakaholoaga i Niue, to liliu atu ai ki New Zealand. Tuku fenoga a lautolu he aho nei, mo e amanaki ke fakahoko e tau fakaholoaga Pacific Music Awards i New Zealand he aho 1 ia Iuni. Matalahi a Makefu Fale Kaho Atua ke he Aho Faiumu kua kau fakalataha e tau tagata, ke fakahoko ai e aho fakatātā, mo e onoonoaga ke he tau puhala ke matutaki ai e tau gahua atihake, mo e mailogaaga ke leveki e tau koloa ke he fonua mo e tofia. Tokologa lahi e tau tagata fenoga evaeva ne kua hoko atu ai he aho ia. Talahau ai e ia e ekepule maaga ko Tofua Puletama, to lahi mitaki e tau gahua he tau nei, mo e fakaaue a ia ke he tau tagata maaga ha kua moua e agaaga kau fakalataha. Pihia ni mo e fono takitaki maaga kua fakatokatoka e tau gahua he aho. Ka ko e taha ni haana ole, ke fakatumau e aho fakatātā ka e aua neke hikihiki fano e tau aho, ha kua femooli aki mo e falu tau fenoga ne kua hohoko mai ke he motu. Ko e feua laga uga he maaga nei ne kua kitia, kua fakamailoga ai he tau tau takitaha, ka ko e tau nei, nākai laga e tau uga ki loto he veliveli, ka ko e puha pakafā, ti pehē mai a ia ne kua leveki atu ke he tau fakaholoaga ia, ko e manako ke taute mena kua kehe. Ha i ai foki e tau feua tā tika, mo e holo fua niu, ti kitia atu pihia ni ke he tau feua lalaga kato. Pete ni he nākai lahi mahaki e tau koloa he fua he fonua, ka e pehē mai a lautolu kua foha lahi e tau talo ke he tau nei, ke fakatatai ke he tau kua mole. Ko e tau gahua lima foki he tau matua fifine nākai sivi he tau nei, ka e fakatumau agaia ni a lautolu ke makaukau, ke lali ke fai koloa ke fakatātā he aho, uta ni ko e heigoa ha lautolu ne kua fai ki ai. Lahi e malolō he maaga ke he tau kai lolo ne kua fakafua ke he aho, tau kai humelie, mo e tau inu ne kua fakafua. Ko e tau fuata he tau nei, laulahi ha lautolu a tau koli, he tau koli mai he ata talahaua ko Moana. Fakakatoatoa e aho mo e tau koli mai he tau matua fifine he maaga, mo e amanaki ni ke fakatumau e tau gahua mitaki ha Makefu ke he tau aho i mua. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō.